Halo teman-teman, kita ketemu kembali di channel YouTube saya. Salam dari jauh, Ya'ahowu. Kurang lebih 4 bulan saya belum mengupload sebuah video di channel saya, mengingat berbagai hal dan terlebih yang mana alat musik saya sampai saat ini dalam kondisi kurang baik, masih proses perbaikan, sehingga agak terkendala dalam mengupload sebuah lagu-lagu hasil karya saya yang baru. Ada beberapa rekan-rekan yang merequest lagu selama ini, dan itu belum bisa saya penuhi, mengingat tadi yang sudah saya sampaikan bahwa alat musik saya sampai saat ini masih proses perbaikan. Pada kesempatan ini saya mohon maaf kepada rekan-rekan bahwa request lagu yang disampaikan belum bisa saya penuhi. Mudah-mudahan dalam waktu dekat ini alat musik saya bisa terperbaiki dengan baik dan lagu-lagu request dari teman-teman pasti akan saya upload di YouTube saya. Baik teman-teman, kali ini saya mau berbagi informasi dengan rekan-rekan semua seputar tentang adat budaya, adat istiadat yang berlaku di Kepulauan Nias, secara khusus di wilayah Kecamatan Alasa. Musyawarah tentang adat istiadat ini, istilah kita di adat Nias ini adalah yang namanya sering disebut adalah fondrakö. Ada tiga lokasi tempat fondrakö atau musyawarah adat ini yang dilaksanakan di wilayah Kecamatan Alasa. Itu telah disepakati pada tahun 2006, seluruh kepala desa hadir, 14 kepala desa, dan juga tokoh-tokoh adat, dan termasuk narasumber lainnya. Yang pertama lokasinya adalah fondrakö ba Luaha Sipolopolo. Itu yang pertama lokasinya. Berikutnya adalah fondrakö Gawe Noyo yang dilakukan di Luaha Moabolo, Berewesi pada tahun 1911 atau 1911. Dan yang ketiga, fondrakö atau musyawarah adat yang dilakukan di Neri Dumula. Dari hasil itu, maka telah disepakati beberapa hal terkait adat istiadat yang berlaku di wilayah Kecamatan Alasa, dan pada tahun 2014 telah dibukukan dan diseminarkan di tingkat kecamatan dan mendapatkan hasil sebagai berikut. Mari kita saksikan bersama. Si föföna ya'ia da'ö tabina, ma fa'ara ba dabina tölu wawa. Hadia halöŵö nifalua ba da'ö ira talifusö mama fefu? Ya'ia da'ö umönö ira matua fao wo'omonia ira alawe, möi ira khö nama matuania, ba wangoroma'ö tabina, na no irugi tölu wawa wa'ara. Hadia zui gömöra ba da'ö ira talifusö? Sara molöŵö ira ono mbawi, nibe'e ba mowa wino si lö mugaraini. Fa'ebuania da'ö, öfa tu'e irugi dua alisi. Aefa da'ö ba i'ohe mbola nafo nifo'ösi afo si lima endronga. Fo'ömö numönö khö nama ina matuania, ya'ia da'ö fangandrö idanö ba zi hulö wongi sambua silaŵa, sambua zese, ma tölu firö högö ba tölu firö gi'o, fa'ebua fefu lima firö. Hadia göi wo'ömö zatua ma ama ina matuania, ya'ia da'ö sara ifodiwo, si dua ibe'e manu niböbö ahe, ba si tölu mangandrö ifahowu'ö dabina, ba ina ifa'ohe'ö nafo nibu'u fa'oya fitu ofeta siŵa rozi khö mbabatönia. Da'ö goi-goi ira satua ama, itulah adat istiadat apabila seorang yang sedang mengandung selama kurang lebih 3 bulan. Hewisa göi na no tumbu ndraono, ira satua ama? Hadia'ö goi-goi hada nifalua ba da'ö? Ya'ia da'ö, na no tumbu ndraono, lataba wusö ba lafemondri, ba labe'e ba gaya-gaya, ba lafeförö tou ba ibörö wa fa'amania, fa böi tokea-kea ndraono. Aefa da'ö ira satua ama, fangai bowoa. Ama ndraono si tumbu, ba möi mangai bowoa khö nama inania matuania, ba lö molöwö. Ba ama ina matuania labe'e sambua bowoa, 4 aso böra, sambua gadulo, ba sambua manu niböbö ahe. Aefa da'ö ba famatörö döi ndraono si tumbu ma fokete kaburu lafotöi ia. Ikaoni ama ina talifusönia, banua, ba ifahatö zi te'oli khönia, ba ikaoni haniha zinenge ma satuania Keriso. Sageu mbawi famatörö töi, lafatiba'ö zi raha bulu-bulu wöröma, ba fangola zamasui omo. Ba aefa da'ö ba lafalua wangandrö. Lara aefa da'ö ba hewisa wolohe iraono khö nama ninania matuania? Na si tumbu atö ono matua sia'a wa'atumbu, ba hadia nifalua ba da'ö ira satua ama? Sara molöwö, si dua la'ohe nafo. Ömö ndraono, 1 balaki, fa'ebua 4 alisi, na si no alua öri amania, ba na ha sambua, sambua si ŵalu, 10 firö. Fangandrö 1 balaki, ma 4 alisi, ba na banua sambua si laŵa, ma 2 alisi, ma 10 firö. Sekhe kabölö ba sekhe kabera, tobali si ŵalu. 5 firö kabölö, ba 3 firö kabera. Kabölö labe'e khö zalaŵania, ba kabera labe'e khö dalifusönia. Aefa da'ö idanö si hulö wongi, nilau ba nidanö, molo'ö bosi. Na ono alawe atö zi tumbu ira satua ama, ira talifusö mafefu, ya'ia da'ö so ömö ba nadu 4 alisi mbawi, lakaoni hatö 2 alisi ba gowö liŵa. Hadia göi wo'ömö nama ninania matuania? Sara ifodiwo ono mbawi fa'ebua 2 alisi, manu niböbö ahe sambua, ibe'e mbawi si hene, ifa'ohe'ö nafo khö mbabatönia. Oke, teman-teman sekalian dan rekan-rekan semua di mana pun Anda berada, itulah tadi seputar informasi tentang adat istiadat yang berlaku di wilayah Kecamatan Alasa, Kabupaten Nias Utara. Semoga dapat bermanfaat secara khusus ini kepada kaum milenial kita atau generasi muda kita, agar dapat memahami, mengetahui seperti apa adat budaya leluhur kita pada dulunya dan sampai saat ini. Dan semoga kita juga dapat melestarikan pada masa-masa yang akan datang. Kalau ada hal-hal yang perlu kita coba diskusikan, ada masukan-masukan yang lain, silakan diberikan komentar di bawah. Kita akan jumpa kembali pada episode berikut seputar tentang adat istiadat yang berlaku di wilayah Kecamatan Alasa, Kabupaten Nias Utara. Sampai jumpa, salam dari kami, Ya'ahowu.